Mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi. Ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi d ayen ad d-yawin lbaraka, d ayen ara ken-yesnernin di tmusni-nwen, di tikli-nwen akked Lmasiḥ. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, a gma Muḥ, agdud-iw ittḍiɛi neɣ iɣelli, axaṭer ixuṣ tamusni. Donc, tadwilt-agi, iswi-nneɣ i wakken atmaten d tiyessetmatin ad nnernin di tmusni. D wakki i yebɣa, d annect-agi i yessaram Sidi Ṛebbi, i wakken ur nɣelli ara, i wakken ur nettecceḍ ara. Acḥal-agi newwi-d asujet, ameslay ɣef Lmasiḥ, ma yella d nnbi, neɣ d Ṛebbi, neɣ d mmi-s n Ṛebbi, neɣ d amdan ifazen, nelḥa deg umecwar-agi, nenna-d tadwilt-nni i iɛeddan, tewwiḍ-aɣ a gma Muḥ, tefkiḍ-aɣ-d kra n tenqiḍin i yesɛan azal. Lḥaǧa tamezwarut swayes i d-tḥuzaḍ akka nekkini, neɣ d asmekti, ma zemreɣ ad d-iniɣ, i d-tesmektaḍ belli netta, déjà, beccren-d fell-as lanbiya. Amedya, nenna-d di Acɛya 19, 6, 5 6, anda i s-yenna, a wen-d-ilal uqcic, neɣ a d-ilal uqcic, ad ittusemmi d Ṛebbi s yiman-ines. Akka, donc, déjà, nnbi, netta daɣen Yasuɛ Lmasiḥ. Di Linǧil n Yuḥenna, acḥal n tikkal yefka i yiman-is isem. Il s'est approprié s tefransist isem n Ṛebbi. Yeddem isem n Ṛebbi, Yahwa. Akka, Yahwa, d annect-nni i yessenquqlen At Isṛayil di lweqt-nni, Ifarizyaniyen. Nenna-d daɣen di taggara Linǧil n Yuḥenna, mi ruḥen akken ad t-ṭṭfen, nudan fell-as, di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 18, nudan fell-as i wakken ad t-id-awin leɛṣakar, mi nnan-as, yenna-yasen, f uma tettnadim, nnan-as ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas, d nekk. Dinna ɣlin ikinawen n Sidi Ṛebbi, uɣalen ar deffir, ɣlin, axaṭer lhiba n Sidi Ṛebbi tennul-iten s umeslay-nni i d-yenṭeq. Axaṭer d tidet, mačči d ameslay-nni kan i yesɛan azal, lameɛna tazmert i yellan deffir umeslay-nni d Ṛebbi s yiman-ines, ma nezmer ad d-nini akka. Donc, ad ɣ-tawiḍ akka, a gma Muḥ, deg ubrid-agi, bac ad neɛreḍ ad nefhem f aydeg i d-neqqar nekkni s imasiḥiyen belli Lmasiḥ d Ṛebbi. D mmi-s n Ṛebbi, annect-agi ne contredit pas, c'est-à-dire ur yessemxalaf ara di lefhama n wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ di la culture, imar-nni, hébraïque, kif kif, c'est la valeur, une seule valeur. Am akken ur yessemxalaf ara gar-as d Ṛebbi. Yasuɛ Lmasiḥ, mi yeksem iman-is fils de Dieu, semxalaf ara gar-as d Ṛebbi. D ayen ad nwali di tikkelt-agi, a gma Muḥ, les caractéristiques, neɣ la nature, plutôt, ṭabiɛa n Sidi Ṛebbi, isban-itt-id Lmasiḥ. Xtaw-d tlata tenqiḍin, normalement, bɣiɣ ad k-fkeɣ ṣṣwab, ad tebduḍ déjà di tenqiḍt tamezwarut. Tanqiḍt i yessemxalfen imdanen ar Sidi Ṛebbi, c'est que Ṛebbi d imqeddes, quddus. D azedgan, ulac deg-s ddnub. D azedgan, ulac deg-s ddnub. Akka, anwa i izemren ad Yiwen ur yezmir, ma d-nesmekti tikkelt iɛeddan, yiwet si tedwilin iɛeddan, nenna-d dakken ḥaca yiwen i yesnekmalen ccariɛa n Ṛebbi, i yellan d Lmasiḥ. Tidet. Yesnekmal-itt axaṭer yennekmal, axaṭer netta akk d lkamel, ah? Netta d lkamel, netta d lekmal s yiman-is. Netta d lekmal. Mačči kan yennekmal, meɛna d netta s yiman-is d lekmal. S yis, ass-agi, même nekkni s nnekmal. Mačči s kra lecɣal-nneɣ, meɛna s wayen yexdem Lmasiḥ. Yiwet, yeɛni, nebɣu nehder-d f ayen ɛnan Lmasiḥ, f amek i netta s yiman-is d Ṛebbi yennekmal, mačči d Ṛebbi ixuṣṣen di kra. Aṭas n tseddarin deg wawal Sidi Ṛebbi, meɛna nekkni qqaren-tt-id kan akka kra imedyaten kan. Ur ɣ-d-ikfi ara lweqt. Yiwet si leḥwayeǧ neɣ si wudmawen nniḍen i si Lmasiḥ ibeggen-d iman-is d Ṛebbi, d ṭṭbiɛa-ines d leqdasa. Akken d-tenniḍ a gma, leqdasa, d imqeddes, d imqeddes, d imqeddes, akka i ttɛeggiḍent lmalayek seg igenni ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer lɛerc n Sidi Ṛebbi, d imqeddes tlat iberdan, mačči qqasent yimdanen, meɛna d netta i d leqdasa s yiman-is. Lmasiḥ f yiman-is, icehhed-d f yiman-is d akken d imqeddes, meɛna qqaren-ak win i d-icehden kan f yiman-is, ccahada-ines ur tṣeḥḥa ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ayen i ak-d-iniɣ. Ihi, tagi ur tt-id-nettader ara. Ɣas akken heggaɣ-tt-id, ccahada ur tt-id-nettader ara. Ccahada n yiwen f yiman-is ur tt-id-neqqar ara. Meɛna cehden-d wiyaḍ. Ad naf dakken lmelk, asmi s-d-ixebber i Meryem, dakken ad terfed s tadist, ad tesɛu yiwen uqcic, di Luqa ixef amezwaru 35, ini-as, axaṭer imqeddes-nni ara d-ilalen deg-m, ad yettusemmi d mmi-s n Ṛebbi. D lmelk. Mačči d amdan kan, mi d lmelk, yekka-d seg-nni, ini-as imqeddes-nni ara d-ilalen deg-m. Safi, tagi d ccahada tamezwarut d akken Lmasiḥ d imqeddes. Lmelk, lmelk n Sidi Ṛebbi, icehhed-d akken d netta i d imqeddes. Anaf cehden-d widak yellan yid-s, widak yellan ar tama-ines. Xaṭer qqaren-ak, yani, wakken ad tissineḍ amdan, ilaq ad tidireḍ yid-s, ad tɛaceḍ yid-s. Aṭas akkagi teswiɛin atmaten ak-yini, ḥemmleɣ amek i tettɛiciḍ, neɣ ɛǧeb-iyi tudert i tettɛiciḍ, mi ahat yella wayen ur ẓrin ara. Safi, i wakken ad nissin amdan, ilaq ad nidir yid-s. Anaf dakken wid iɛacen akked Lmasiḥ, ideg yella Buṭrus, di tebrat-is tamezwarut, ixef wis sin, taṣeddart 22, ini-as: "Win akken ur nexdim ddnub." Ah, Buṭrus d yiwen seg inelmaden-is iɛacen akked Lmasiḥ tlata iseggasen u nus. Iɛac di les moments n lexṣaṣ, di les moments n ɛeggu, di les moments n ssɛaya, di les moments n lxuf. Yenna-d ameslay-agi, ini-ak: "Win akken ur nexdim ddnub." C'est-à-dire, d yiwen iɛac yid-s. Anaf Bulus di tebrat tis snat n Kurintiyen, ixef wis xemsa, taṣeddart 21, ini-as: "Win akken ur nexdim ddnub, neɣ win akken ur nessin ddnub." Taṣeddart-agi ad iqqar, la suite-ines ad iqqar: "Win akken ur nessin", yerra, "Win akken ur nessin ddnub, d ddnub ɣef ddemma-nneɣ." C'est-à-dire, ɣas akken d Bɣiɣ ara, a gma Muḥ, am akken ay tufhimen ara watmaten d tiyessetmatin deg unat-agi, di tṣeddart-agi d-tenniḍ, yuɣal d ddnub. Ama dɣa yednub imar-nni. Tagi d taneqqiḍt, yani, akken d-tenniḍ, elle est sensible, meɛna ad yeqqar: "Win akken ur nessin ara ddnub, yettwakundani am akken yexdem ddnub." Am akken yewwi, am akken yiwen yettwalas, tettalaseḍ-as, ad ak-d-nniɣ Muḥ, a wlidi, ar yiri, ar yiri. Nezmer ad d-nini belli ddnub n yemdanen yerra-ten-id ar yiri-s. Mais netta s yiman-ines ur yessin ara. Ur yessin ara, ur t-yeɛriḍ ara, ur di leɛmer ur yettwajerreb. Ur tt-yesɛi ara ur di lmux-is, ma nezmer ad d-nini. D imqeddes, d Ṛebbi i yella. Akka d-nniḍ, yuɣal ddnub, lmeɛna-s yewwi ddnub ɣer yiri-s. Ɣef ddemma-nneɣ yessen d acu i d ddnub, c'est-à-dire yewwi ddnub i wakken ad isellek. Anaf d Yuḥenna i yellan d anelmad, iɛacen akked Lmasiḥ ar yidis-is, yura d akken, win akken i deg-i ulac ddnub. Di tebrat tamezwarut, ixef wis tlata, taṣeddart tis xemsa. Ad naf d akken d Yahuda, win i iselmen Lmasiḥ, yenna: "Zenzeɣ idammen uḥeqqi." Anda i d-yenna wakka? Di Matta 27, taṣeddart tis tlata, asmi akken yezzenz Lmasiḥ, xellṣen-t-id at Isṛayil, dɣa iruḥ yuɣal ar ɣur-sen. Ini-asen: "Ndemmeɣ i wayen xedmeɣ, axaṭer atan zenzeɣ idammen n yiwen ilan d aḥeqqi." Di la conscience, i fi d-nehder tikkelt tɛeddan, mi akken izenz Lmasiḥ, yuɣal texdem-as deg wul-is d akken yexdeɛ amsellek, izenz-it. Wagi d imdanen iɛacen yid-s. Meɛna ma yella yessaweḍ yiwen ad cehden fell-as yiɛdawen-is, wagi dɣa ifaz akk, ma yella tufiḍ-aɣ-d kra n tseddarin anda, zgelin nebda kan s wagi, yelha, ulac uɣilif, ulac uɣilif, yelha deg ufus wanect-agi. Anaf Bilaṭus, win i yefkan lamer i wakken ad yettwawet Lmasiḥ, wakken ad yettwasemmer Lmasiḥ. Anaf annect-agi deg ixef wis 27 n Matta, taṣeddart 24. Matta 27. Ini-as: "Idammen uḥeqqi-agi." Idammen uḥeqqi-agi. Matta 27, taṣeddart 24. Ini-as: "Idammen uḥeqqi-agi." Yessaweḍ ma n Bilaṭus deg yiḍ-nni, tameṭṭut-is terga d akken amdan-agi d aḥeqqi, ur ilaq ara ad yekki di ddnub-is. Anaf, ur cfiɣ ara anta taṣeddart, anda yessared ifassen-is. Ini-as: "Nekk ffɣeɣ idammen uḥeqqi-agi." Ɣas akken yefka lamer i wakken ad t-semmren, yessemmeḥ i wakken ad yemmet, meɛna yeẓra d akken d aḥeqqi di yella. A gma Muḥ, bu qbel ma yella nkemmel akka, ma d-tiniḍ d aḥeqqi akked d imqeddes. D sin n lumuṛ mxalafen neɣ dduklen? Dduklen. Xaṭer ma ad nehder ɣef Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi d aḥeqqi di lecɣal yesmara, di les décisions yesmara, deg yexemmimen yesmara, d imqeddes, diɣen di lecɣal-is, deg yimesriyen-is, xaṭer ur nezmir ad d-nessukkes ula d acemma. Ma nenna-d amdan d aḥeqqi, mačči d aḥeqqi gar yimdanen, mačči d aḥeqqi di tikli-ines kan, meɛna d aḥeqqi s lekmal. Lukan ad nuɣal ar wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf, akken i d-nenna zgelli, nuɣal d imqeddsen s umqeddes yellan d Lmasiḥ. Awal Sidi Ṛebbi d-iqqar di Romains 5, nuɣal d iḥeqqiyen, s uḥeqqi i yellan d Lmasiḥ. C'est-à-dire, nekkni s yimdanen, ur ɣ-ttunefkent ara ṣṣifat-agi, armi d mi ɣ-tent-id-yefka Lmasiḥ. D Ṛebbi i ɣ-tent-id-yefkan s Lmasiḥ-is. Amin, amin, amin. Ur tt-nuklal ara. Ad d-uɣaleɣ ɣer yiɛdawen n Lmasiḥ i d-icehden. Est-ce que llan wiyaḍ, à part Bilaṭus? Bilaṭus, cciṭan s yiman-is. Cciṭan s yiman-is i yellan d axṣim n tudert, neɣ d axṣim n lḥeqq, neɣ d axṣim n tidet. Ad naf di Marqus, ixef amezwaru, taṣeddart-is 24, ini-as: "Ẓriɣ-k d akken d kečč i d imqeddes n Ṛebbi." D imqeddes n Ṛebbi. D kečč i d imqeddes n Ṛebbi. C'est-à-dire, wagi d cciṭan s yiman-is, icehhed-d dakken Lmasiḥ d imqeddes. Est-ce que llan yimdanen nniḍen di lweqt-nni, axaṭer i nezmer ad d-nini ttxayalen akk imasiḥiyen-agi, atan d lmelk, atan d cciṭan. Y a pas de problème, mais Bilaṭus icehhed-d, tella cchada-ines. Tella tmeṭṭut-is i yurgan, yella yiwen nniḍen d yiwen qqaren-as d centenier, d ameqqran n lɛesker, yeṭṭfen 100 iɛsekriyen, yeɛni deg ufus-is, mi akken yettwasemmer Lmasiḥ, yernu yessewhamen, imi yemmut Lmasiḥ, d ayen teffeɣ terwiḥt di lǧessa-ines, dɣa yenna-yas: "Argaz-agi d tidet d aḥeqqi i yella." Anda, tzemreḍ ad naf di Luqa 23, taṣeddart tis 47, ad naf aɛsekri-agi, armi d imi yemmut Lmasiḥ, armi d imi isellem, c'est-à-dire d ayen, mi s-yenna: "A Baba, kulci yennekmal, ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik." Dinna i yeɛqel, mačči di tezmert i yeɛqel deg Lmasiḥ da, meɛna di la faiblesse. Meɛna di, am nezmer ad d-nini, am di lexṣaṣ. Di lexṣaṣ. C'est-à-dire, xaṭer ahat iḥbiben neɣ inelmaden n Lmasiḥ, bien sûr, ttcehden s wayen yelhan ɣef Ssid-nsen. Yerna bla ccek, lufan da nuɣal ar deffir, ad nwali aɛsekriw akka, aqerruy-agi n leɛsker, iwala daɣen, c'est sûr, yesla mi s-yenna: "A Baba, semmeḥ-asen, xaṭer ur ẓrin ara d acu tagi daɣen d yiwet d acu yeɛni, xeddmen." Lukan kan ad nefk-it-id d amedya, ad neɛlem dakken mačči kan d cchada n yiman-is, meɛna yella lmelk i d-ikkan seg igenni i d-ihedren aya, mačči d cchada kan deg iḥbiben-is neɣ deg inelmaden-is, même iɛdawen-is. D ayen ay yawin mmektaɣ-d anda akkenni mi yesseḥla Lmasiḥ yiwen uderɣal, ilul-d akken d aderɣal, et puis Ifarizyanin bɣan ad t-caṛɛen. Nnan-as: "D acu ḥesbeḍ waki?" Mjadaren yid-s, et puis yenna-yasen-d uderɣal-agi, yenna-yasen: "Bon", yenna-yasen, "nekkini ẓriɣ yiwet n lḥaǧa, lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ, tagi d yiwet n lḥaǧa." Ḥaǧa tis snat, yenna-yasen: "Ẓriɣ yiwet n lḥaǧa belli ḥaca i uḥeqqi umi d-yettarra Ṛebbi taẓallit." Akka. Wagi s yiwen seg wid i yesseḥla, d tagi cchada-ines. Voilà, cchada n umdan, a gma, a weltma, ilaq ad tɛelmeḍ belli wid i d-icehden ɣef tezdeg neɣ ɣef leqdasa, plutôt, ɣef leqdasa n Lmasiḥ, mačči d lmalaykat kan, mačči d aɛdaw n terwiḥin-nneɣ, cciṭan kan, mačči d imeddukal neɣ d inelmaden n Lmasiḥ kan, lameɛna ura d iɛdawen-is, wid i iḥekmen, wid i t-icuran, wid i t-ikundanin, daɣen même wid i yesseḥla cehden-d belli d imqeddes i yella, almi ulac win umi yezmer ad d-yerr Ṛebbi taẓallit, ḥaca win yettwaqedsen. Ahat ad aɣ-tettunefk tegnit ad nehḍer ɣef tuɣalin si gar lmeytin n Laẓar, uqbel ma s-isiwel Lmasiḥ ɣer uẓekka, yenna-yas: "A Baba, ẓriɣ belli tettarraḍ-iyi-d dima." Yenna-yas, mačči ɣef yiman-iw, lameɛna ɣef wid-agi, ɣef wagad-agi i d-yezzin, i d-nniɣ annect-a. Yessawel i Laẓar ɣer tmeqbert-ines. Yessufeɣ-it-id. Yessufeɣ-it-id si gar lmeytin. Yeẓra Lmasiḥ yettarra-yas-d dima. Ṛebbi ur yezmir ara ad d-yerr i umdan ma yella ur d-yekki ara, yugar, ma zemreɣ ad d-iniɣ talsa, di leqdasa, di la justice-ines, di leqdasa-ines, di tikli-ines, ur yezmir ara. Neẓra, uma yenna-k a gma Muḥ, belli ḥaca Ṛebbi kan i izemren ad yidir taḥeqqit. Tagnit ad aɣ-d-tettunefk tegnit nniḍen bac ad nehḍer ɣef leḥmala yugaren akk leḥmala n yimdanen akken i tt-ttṣewwiren. Mais bɣiɣ ad nekfu kan akka s leqdasa-agi, xaṭer d ayen i ɣ-yefkan afud belli nesɛa amcafaɛ ar Sidi Ṛebbi. Mačči kan d ayen i ɣ-yessefraḥen, d ayen i ɣ-yessefraḥen daɣen, wid akka i ɣ-d-yettwalin, belli ass-a, ma yella Ṛebbi yettarra-yaɣ-d taẓallit-nneɣ, parce que nesɛa imqeddes zdat Sidi Ṛebbi. Yenna-yak: "Siwlet-iyi-d, ḍelfet-d, ad wen-d-fkeɣ s yisem-iw." Ḥaca iqebbel Sidi Ṛebbi yiwen kan, d Lmasiḥ-is. Ma yella ass-a yettarra-ɣ-d taẓallit, axaṭer d imqeddes i yettcafaɛen zdat Sidi Ṛebbi i lfayda-nneɣ. Ḥaca imqeddes umi d-yerra Sidi Ṛebbi, umi yezmer ad d-yerr taẓallit. Ass-a, ma yella imasiḥiyen yettarra-yasen-d Ṛebbi taẓallit-nsen, xaṭer sɛan imqeddes ar yeffus n tgelda n Sidi Ṛebbi. Ulac imqeddes am Ṛebbi. Donc, nezmer ad d-nini, akka s lefhama-nneɣ, s la logique, belli Lmasiḥ d imqeddes, d imqeddes am Ṛebbi, nezmer ad d-nini avec assurance belli Lmasiḥ s yiman-is d Ṛebbi. Akka, a gma Muḥ. On est d'accord sur cette logique. Normalement, ṭṭama di Sidi Ṛebbi, s uṣeldan i watmaten, akka, ya lukan un pas deffir wayeḍ, neɣ aqeddim deffir wayeḍ, ɣer la conviction-agi belli Lmasiḥ yif akk imdanen, ikka-d akk nnig imdanen, axaṭer Lmasiḥ d Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi, d yiwen. Lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Tanemmirt-nwen, almi teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt a gma Muḥ ɣef l'effort, ɣef uselmed-agi i ɣ-d-tefkiḍ. Lbaraka i tikkelt nniḍen i yal yiwen d yal yiwet. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.